Tidur labi-labi katanya. Nah, nah, bisa. Nah, talinya kawat. Nah. Tuh. Wah. Sungai Bere, labi-labi. Nah, tu labi-labinya, Bere. Nah. Bidawang. Bau. Tuh dia mulutnya. Can. Cuma deh. Wah, ini satu. Nah, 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 berat. Ada tiling, tiling kan? Nah, tiling, tiling ayo kan, kita tiling kan?